Nduguze Josefu manenda gula chakurya Misiri. Bai wakathi uwo, Jakobu arihopata uv̱oro kukala ko Misiri kuna chakurya, akiambira anae, "Kwanoni munathuwa kukelesi na kulolana?" Kidza akiamba, "Ninasikira kukala kuna chakurya ko Misiri. Tharamukani kuko, mukafugulire chakurya, ili husifwe bule." Bai nduguze Josefu 10 makitharamuka Misiri makagule chakurya. Ela Jakobu k'amurichire Benjamini nduguye Josefu ende na o nduguze, mana were anagoha ni kwenda akapatwa ni ut'u uwo. Bai ana a Jakobu makikala kahi za aryahu at'u mariokwenda Misiri kwenda gula chakurya, mana yo ts'i ya K'anani yere ina ndzala. Vikara Josefu were nde muimirizi wa yo ts'i, ela iye nde ariyekala akiaguzira chakurya at'u osi a yo ts'i. Bai nduguze Josefu makidza, makimuzamira Josefu hatha nyuso zao zikigut'a ts'i. Josefu arihoona o nduguze, akiamanya, ela akidzihendya here k'aamanyire, na akinena nao kwa ukali, akiauza akiamba, "Munambolerahi?" O nduguze makiamba, "Fudzambola ts'i ya K'anani kudzagula chakurya." Idzahokala Josefu waamanya nduguze, ao k'amamumanyire bule. Akikumbukira ndoso arizoloha dzulu za ao, na akiamba, "Ninwi be mu apelelezi, mudzire muipeleleze yo ts'i ili mumanye unyonge wehu." Ao makidzigidzya makiamba, "Hatha bule bwana wehu, siswi ahumikio k'afu apelelezi, siswi ahumikio fudzire fugule chakurya, siswi ahumikio k'afu apelelezi bule, fu at'u aaminifu, siswi hosini be fu ana a mut'u mumwenga." Josefu akiamba, "Hatha bule, mudzire ipeleleza yo ts'i, mumanye unyonge wehu." Nduguze Josefu makiamba, "Siswi ahumikio be fu ndugu 12, fu ana a mut'u mumwenga aishiye K'anani. Ye kizhanda vivi ana baba na mumwenga wafa." Josefu akiamba, "Nidzaambadze mimi? Ninwi mu apelelezi, mundajezwa kivivi. Here Farao aishizho, k'amundauka haha hatha muhaka ye kizhanda wenu adze. Humani mumwenga wenu akamuhale adze naye. Ninwi angine mundangizwa jela. Vindakala vizho ili go mwaambago gapelelezwe kala ni ujeri. H'aha sozho, here Farao aishizho, ninwi mu apelelezi." Bai akiangiza jela osini siku t'ahu. Siku ya hahu Josefu akiambira, "Kwa kukala mimi ninamwagoha Mulungu, hendani vivi, nanwi mundakala moyo. Kala mu aaminifu, richani mumwenga wenu akale mumu jela. Ninwi angine, endani mukahale chakurya, muhirikire adamu enu malahao na ndzala. Ela ni lazima munirehere ye kizhanda wenu, ili go munenago gamanyikane kukala ni ga ujeri, hedu ni ga ulongo, ili musifwe." Bai makihenda vizho. Makimbirana, "Ujeri wenye siswi funaadhibiwa kwa ut'u wa ndugu yehu. Siswi fwaona kukala anasirima na akifuvoya fumuriche, ela k'afumusikirire bule, ndo hatha funapatwa ni mashaka gaga." Rubeni akiudzigidzya akiamba, "Vidze simwambirire mumuriche, ela k'amusikirire? Vikara milatsoye inamalwa dzulu zehu." K'amanyire kukala zho manenazho Josefu anavielewa, kwa kukala were anahumira mutaputa. Gonya akiuka mbere zao achendarira. Gonya akiuya kaheri akidzanena nao, kisha akimuhala Simoni akimufunga manalola. Josefu akilagiza muhumikiwe avidzaze zhakurya viya zhao, na gonya kila mumwenga amwangizire fedhaze kahi za guniare, na aap'e leu ra charo chao. Vikihendwa vizho zhenye. O nduguze makikweza cho chakurya marichokala madzakigula dzulu za ndzowe ao, na makiuka machenda. Ho mariholala, mumwenga wao akivugula guniare kwamba amup'e chakurya ndzowewe, na akiona zo fedhaze dzulu-dzulu ya ro gunia. Akiambira nduguze, "Nidzaujirwa fedha zangu, thi zino mumu ndani ya gunia rangu." Mioyo yao ikimoka, na makiuzana kwa woga makiamba, "Mulungu adzahuhendadze?" Marihofika kwa babiyao Jakobu ko K'anani, makimwambira zhosi virizhokala vidzaapata. Makiamba, "Ye mut'u iye nde mubomu wa yo ts'i, wafunenera kwa ukali na akifuhalira kukala fu apelelezi a yo ts'i. Fukimwamba, 'Siswi k'afu apelelezi bule, fu at'u aaminifu. Fu ndugu 12 ana a mut'u mumwenga. Ndugu yehu mumwenga waonongeka, na ye kizhanda vivi ana baba ko ts'i ya K'anani.' Ye mubomu wa yo ts'i wafwamba, 'Nindamumanya kala munanena ujeri kivivi. Richani mumwenga wenu asale nami, na muhale chakurya kwa ut'u wa adamu wenu malahao ndzala. Mwende, mudze na ye kizhanda wenu, mukihenda vizho nindamanya kukala mu ajeri na k'amu apelelezi. Nindamuujira ndugu yenu, nanwi mundahenda biashara kahi za ts'i ii.'" Gonya marihovugula magunia gao, kila mumwenga akiona fedhaze kahi za ro gunia, na ao hamwenga na babiyao makigwirwa ni woga. Babiyao Jakobu akiambira, "Mwaniusira Josefu na Simoni, osi makwenda. Vino munamala kumuhala Benjamini naye. Maut'u gaga gosi gananishononesa mimi." Rubeni akimwambira babaye, "Kala sindamuudzya Benjamini kwako, unadima kualaga anangu airi. Muike mikononi mwangu, nami nindamuudzya kwako." Ela Jakobu akiamba, "K'avindakala bule, mwanangu k'adima kwenda hamwenga nanwi. Nduguye wafwa." Ni hayo tu.